Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр, бӱгӱн дезе 16 февраль 2022 јылдыҥ. Мен озолоп баштап јанында айдып јадым, мениҥ јерлештерим Кан-Оозы аймактаҥ Зинаида Александровна Яграшева подписываться эткен мениҥ Telegram каналыма, «Австрийский алтаец», оноҥ башка-башка кӧп улустар база кожулышкан, ол Кош-Агаш аймактаҥ, Улаганнаҥ, Оҥдой аймактаҥ, оноҥ Улалудаҥ. Мен бӱгӱн дезе иште. Вот, оноҥ кыскарта слерге солундарды куучындап ийерим. Вот, эмди март 2022 јылдыҥ ары бисте дезе вакцинация эдилер учурлу керегинде јасак алынган Австрияда. Оноҥ башка база башка кӧп солундар менде бар. Оны мен слерге куучындап ийерим. Бистиҥ каналга подписываться эдигер, јакшы јӱригер, су-кадыкты кичееп турар. Келер видео узак видео болор, ол 30 минут кире улалар. Ондо кӧп саба јаан-јаан сурактарды мен слерге куучындап ийерим. Јакшы јӱригер, биске, база бир катап айдып јадым, подписываться эдигер. Мен мындый маскамды кийип турум. Јакшы јӱрер, анайда эдер.